Arai isawan ikanykaare lu apaaran ne eluluikino isiriamun aiworoun luce ailip, lo epolokit eworo lo ailip ka aicor isiriamun ko district kalo Katakwi, Bilal Ratib Orone, ŋesi abala ebe, erai lo elap lo alaunan ne ibusakinitor isiriamun ajaut keda asianut ka aitim, mere asalit toma aronis. Nonokikite akiro nebeit atupite ko esiriamut di kopi lumio, kwape ti na soditi, kotuja kunyara lumio iboro lumio ejok, lumio itojokara. Kwape ta akiro nu apikita adoteu, akiro nu emamei, mere tin iboro lu mam ejok ŋun arai amasite sigara arai amat ajon iboro kwa taŋun. Yobo kotai aimor. Ijai. Itatit Orone ebe epol ameda na ejai, nejai ŋin yen ejai toma aisibam kolap kalo. Elap lo ibore ejai toma epol ameda ke na ijaikinio Lokasuban, Edeke Asuban bobo ŋes ebeit aitac ijo ŋon lo eluŋ. Naarai idumuni ebe ijulakina apaarasia adepar luce kwa, do ebe erai elap lo itojokarit Lokasuban toma olapio itomon ka aarei. Bilal Ali ŋesi ebala ebe, erai elap lo, lo iriakatar ituŋa ka akwap na akoloŋ, arai irai ijo Ekristayot, Esiriamut, ibarit ijo arai mam, ido da edit aronis kotoma. Doesn't mean whether you're a Muslim or a Christian or a Hindu or what. You, as a Muslim, you're supposed to feed the poor people who cannot afford to buy a meal. The benefits of fasting, first of all, Allah forgives us our sins, which we do all those 11 months. We omit when we are fasting, we don't get those diseases. Bilal Ali, ŋesi da abu isinyikoik isiriamun alomar toma aisibam kolap kalo. You have to be a Muslim to fast, and we encourage our brothers also to learn from, you know, learn from others. It's a way of discipline, good way of living with other communities. So I advise people to fast. Nuka TV East, Francis Ochen, ko district kalo Katakwi.